Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamu amanami, inanami, hahaanggi pinaribot, taruli las ni roha hita di bagasan partingkian Minggu sadari on, di barita na uli na pinasahat ni Debata, bohal na marsintuhu di partondionta, i ma na tarenet sian 1 Korintus bindu 1, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 9. 1 Korintus bindu 1, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 9. Hujaha ma, saluhutna ma hita manangihonsa. Ahu surat sian si Paulus, naung tarjou gabe apostel ni Jesus Kristus, mangihuthon lomo ni roha ni Debata, rap dohot si Sostenes dongan i, mandapothon huria ni Debata na di Korint, angka naung gabe badia di bagasan Kristus, angka na badia, naung tarjou rap dohot saluhut na manjou goar ni Tuhanta Jesus Kristus di ganup inganan di nasida nang di hami. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus i. Mandok mauliate do ahu tongtong di Debatangku siala hamu, marningot asi ni roha ni Debata naung nilehonna tu hamu di bagasan Kristus Jesus. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan Ibana di saluhutna i, di sandok hata i nang di sude pangantusion. Ai naung dipahot do di hamu panindangion na taringot tu Kristus i. Asa ndada na hurangan hamu di nasa ragam ni basabasa ni Debata, na maimaima nama hamu di hapapatar ni Tuhanta Jesus Kristus. Pahoton ni i do hamu ro di ujungna, gabe so hasurahan di ari ni Tuhanta Jesus Kristus i. Haposan do Debata naung manjou hamu tu bagasan parsaoran dohot Anakna, Jesus Kristus Tuhanta i. I ma sahatna. Di dalam bahasa Indonesia disebut demikian, salam dari Paulus yang oleh kehendak Allah dipanggil menjadi rasul Kristus Yesus, dan dari Sostenes, saudara kita, kepada jemaat Allah di Korintus, yaitu mereka yang dikuduskan dalam Kristus Yesus dan yang dipanggil menjadi orang-orang kudus, dengan semua orang di segala tempat yang berseru kepada Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Tuhan mereka dan Tuhan kita. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Ucapan syukur. Aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu atas kasih karunia Allah yang dianugerahkan-Nya kepada kamu dalam Kristus Yesus. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan, sesuai dengan kesaksian tentang Kristus yang telah diteguhkan di antara kamu. Demikianlah kamu tidak kekurangan dalam suatu karunia pun sementara kamu menantikan pernyataan Tuhan kita Yesus Kristus. Ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan Anak-Nya, Yesus Kristus Tuhan kita, adalah setia. Demikian firman Tuhan. Shalom. Horas ma di hita. Pandita Silaban, inanta Pandita Boru Pasaribu. Dakdanak dua, siangkangan boru, kuliah tingkat tolu, si nomor dua baoa, kuliah tingkat sada. Amang dohot hamu inang, asa singkat, i ma jolo partinandaan na parjolo tu hamu. Tabe parhorasan ma huboan hami mardongan sihol di hamu ruas ni huria na huebati hami di bagasan partingkian on, di huria HKBP Ajamu Sabungan ni Resort on. Saulak nai, selamat taon baru ma di hita. Horas ma. Alani aha do hamu marsaor? Sesama hamu. Alani marga do? Alani mudar do? Alani parsahutaon do? Alani profesi do? Manang alani angka na asing na memungkinkan tubu di bagasan rohamu? Alai sungkun-sungkun na mendasar do i. Molo husungkunhon i di joro on, marhite jamita on, tu hamu naung manghatindanghon dirimu porsea hamu tu Jesus. Marparsaoran hita, bersekutu, berkoinonia, berkomunio. Ala na pinasada ni Kristus i do hita. Manang na di dia pe rumangta, di hadirionta, tu hadirion ni Kristus na pasadahon hita, sepihak kemungkinan boi do hita umboto i, alai sepihak boi do dohononku holan ibana do na umboto i. Molo tadok ala ni Kristus do hita umbahen na gabe marparsaoran, ala pamatang ni Kristus i do na pasadahon hita, jala di bagasan pamatang i do hita. Antong molo di bagasan pamatang i do hita, di sabola dia ma hita di pamatang i? Tergantung tu karunianta, atau tergantung kepada karunia yang dipersembahkan oleh Tuhan kepada kita. Karena pada dasarnya semua orang memiliki karunia. Jadi adong do karunia marjamita. Ai so boi baenon asa jago iba marjamita. Memang naung jago hian do i. Molo gabe binaen-baen iba jago, olo do gabe pajago-jagohon. Ada juga karunia menyembuhkan. Ndang boi paksaonku diringku pamalumhon. Di hamalimonku tu angka ruas ni huria na mangido hamamalum sian Tuhanta i marhite ahu. Alani i amang dohot hamu inang, molo godang do ragam ni angka karunia i, sude do karunia i marhapeahan. Na gabe persoalan molo marsisolukan do karunia i. Andaikan kita bayangkan tubuh Kristus itu adalah fisik daripada gereja ini, dan ini adalah terdiri dari berbagai karunia. Dan karunia itu Dia yang mempersembahkan kepada kita. Lalu kita sebenarnya harus pribadi yang cerdas, meletakkan diri kita sesuai dengan karunia yang dipersembahkan Tuhan kepada kita. Di manakah letak kita dalam posisi pembangunan fisik gereja ini? Jadi molo teralis pe ho, bah, mula te ho mantong molo teralis ho. Unang gabe salai ho tu pintu. Ai so muat ho tusi. Molo gabe atap ni gareja on do hita, hona tinggang las ni ari torus dohot udan. Beta ha mula te ho mantong. Alani i sepihak na marsijaloan do sude karunia na adong di bangunan ni gareja. Sepihak segala sesuatu material yang mengikat keberadaan fisik bangunan gereja ini sehingga indah dan memancarkan desain yang sesungguhnya, karena semua diam dan menerima keberadaan posisi mereka masing-masing. Jadi ndang boi dohonon ni batu na di toru on, ai tu palas-palas ma ahu da. Ndang olo au i toru. Ikon au do di ginjang. Ndang hea marbadai halak i. Penafsiran yang sangat sederhana. Tapi semua menerima keberadaan masing-masing. Alani i amang dohot hamu inang, ndang alani mudar. Ndang alani parsahutaon, ndang alani profesi, ala sama-sama pandita gabe sapunguan, ala sama-sama karyawan gabe sapunguan, ala sama-sama staf gabe sapunguan. Ndang alani hasarupaan ni bakat atau hobi umbaen na gabe marparsaoran hita. Alai ala na pinasada ni Kristus i do hita. Antong amang dohot hamu inang, bahasa na sangat sederhana, molo marbadai hita, aha do naung taharhari sian hadirionta? Na taharhari sebenarna pamatang ni Kristus i do. Na taharhari sebenarna mudar ni Kristus i do. Yang kita cabik-cabik sebenarnya adalah apa? Tubuh Kristus itu. Jadi sebenarna ndang apala setuju au molo tabaen ulaon na badia marhite roti na bulat-bulat i. Ndang huboto songon i dison. Au pe nian nga songon i huulahon. Jadi molo hita sebenarna teologianya adalah teologia pemecahan roti do. Jadi ingkon na dicabik do sian sada roti, dung i dilehon tu na mangallang i. Jadi dia adalah utuh dari bagian dari sebuah tubuh. Jadi ndang na tubuh yang sudah tercabik-cabik dibagi, tapi tubuh yang utuh. I do teologiana. Jadi roti yang utuh, tubuh yang utuh. Manang na roti bantal pe i contohna. Entah apa lagi jenisnya roti itu. Lalu itu dicabik, lalu itu dicuil gitu dari tubuh yang satu, bukan tubuh yang berbeda, lalu diberikan kepada pribadi yang percaya. Jalo hamu ma on, pamatangku do on, dagingku do on. Na nilehon tu hamu baen hamatean dohot hasesaan ni dosamu. Dung i inumpamu ma on, mudarhu do on, na niusehon tu hamatean baen hasesaan ni dosamu. Alani amang dohot hamu inang, i do hataridaan ni hadirionta na mandok dirinta sada tu Kristus. Jala i do na mandok tu dirinta, alani i do hita umbaen na gabe marsada satu dengan yang lain. Sebab itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, ketika terjadi perpecahan di antara kita, yang pertama terluka adalah siapa? Kristus. Gitu. Yang pertama kita khianati adalah apa? Keberadaan kita sebagai pribadi yang telah satu tubuh dengan Kristus. Jadi sarupa do i molo marbada suami dohot istri di tonga-tonga ni rumah tangga, na parjolo sebenarna tersakiti siapa? Bukan istri, bukan suami. Yang pertama adalah tersakiti siapa? Kristus. Karena yang menciptakan keberadaan mereka menjadi satu adalah siapa? Adalah Kristus. Na paduahon amang dohot hamu inang, molo Kristus do na pasada hita, aha do lapatan ni hasadaonta i tu hita? Apa gunanya kita bersekutu? Aha do gunana hita marparsaoran? Sebenarna parsaoran ni halak Kristen i ma gabe sada media laho menumbuhkan proses pendewasaan di hadirion ni angka na porsea i. Alani amang dohot hamu inang, ndang adong hasadaon na so adong galumbangna. Jadi ibaen na adong istilah cekcok belum tentu tidak cocok, cocok belum tentu tidak cekcok. Alani amang dohot hamu inang, ingkon adong do hahotan. Jadi adong do ruas ni huria on, holan na pinda karejona, hira pidong gareja i. Jadi godang do ruas songon pidong gareja. Sai tadok i pidong gareja, hape laho do pidong i tu masojid. Kan itu. Jadi burung gereja itu selalu kita katakan itu burung gereja. Padahal sebenarnya dia bukan ke gereja saja. Laho do imana tu vihara. Ba tung gabe didok i pidong vihara. Laho do imana tu masojid. Ndang gabe didok i pidong masojid. Alai sai tadok ma i pidong gereja. Hape holan na laho do sunsam tusan dohot tuson. Bapak Ibu saudara-saudara, jangan pernah berharap kedamaian bisa berlangsung di persekutuan manapun yang kamu ikuti di dunia ini. Ketika kamu tidak menyadari bahwa sebenarnya persekutuan itu adalah media, lembaga membentuk, memproses keberadaan setiap orang percaya supaya lebih mendewasa. Jadi ndang adong Kristen na dewasa. Ai hita pe adong na dewasa? Ndang adong na dewasa hita da. Menuju tu kedewasaan do sude jolma. Umur tidak ketentuan. Adong do halak marumur 55 taon songon dakdanak. I do. Alai adong do tong marumur 25 taon sudah seperti dewasa. I do. Alani i amang dohot hamu inang, hudok i tu hita, angka hita na terlibat pengurus di angka punguan, ndang adong punguan na dame. Sonang so haribo-riboan. Mulai Januari sahat tu Desember, ndang adong i. Ba sian angka sisean ni Jesus 12 do. Tong do patektuk. Kan begitu. Artinya di situ kalau kita menyadari gunanya kita bersekutu, sebagaimana tadi alasan kita bersekutu karena kita adalah dipersatukan Kristus kepada dirinya, dia kepada kita, dan tujuan kita adalah itu supaya kita didewasakan. Jadi hamu angka pengurus di punguan, bawalah setiap anggota dari persekutuan yang kamu pimpin, supaya dia menjadi pribadi yang dewasa. Jadi marmacam do i. Iban na didok, jangan pernah membicarakan kebersamaan jika saudara tidak pernah menyadari begitu banyaknya perbedaan. Kebersamaan bukan menghilangkan perbedaan, tapi kebersamaan adalah melatih setiap orang memahami perbedaan. Jadi ndang lomo rohangku molo adong sada pesta di sada huta, pitu halak do na so siallang mudar disi. Hape 100 siallang mudar. Ba gabe so huallang mudar. Holan ala ni pitu halak, ba so huallang i pe taho i. Kan begitu. Alani i amang dohot hamu inang, ndang menghilangkan. Jadi suami istri juga seperti itu. Suami istri adalah terdiri dari dua insan yang berbeda, bukan memaksa kedua insan itu menghilangkan perbedaan yang ada sama mereka. Tapi bagaimana kedua insan itu belajar memahami perbedaan yang ada dan saling menerima perbedaan itu. Bahkan mengelola perbedaan itu menjadi kekuatan. Ndang boi dohononku di jabu, ho ndang iallang ho panggang. Na niura do iallang ho. Au do kepala rumah tangga, siallang panggang. Mulai sogot ingkon panggang i son. Nggak bisa dong. Yang menjadi persoalan, kapankah kita membuat waktu, kapan memakan panggang, kapan memakan na niura. Nang pe so iallang ho i. Kan begitu. Alani i amang dohot hamu inang, i do hinaarga ni persekutuan. Molo tarajumi do hadirionta, ise hita di persekutuan i, ndang mura-mura hita mardandi. Ndang mura-mura hita manimbil. Ndang sepele hita tu uluanta. Alai gabe tahargai ma uluanta i. Jala anggiat marhite punguan i gabe terbentuk di hita proses pendewasaan. Ai do inang na mangolu on, setiap orang semakin banyak dia bertemu dengan orang lain, dia akan semakin dewasa. Jadi halak holan na tinggal di huta ndang hea mangaranto. Marbahasa Indonesia pe ndang diboto i. Nang ma jolo na asing rupani. Kan i ma nuaeng. Jadi semakin kita banyak bertemu dengan orang lain, apalagi lebih maju dari kita, maka kita akan semakin tertular oleh kepintaran itu. I do guna ni persekutuan. Alani i amang dohot hamu inang, adong sada lungun ni roha ni apostel Paulus ro tu huria Korintus, ala memang termasuk huria naposo dope huria on. Dibege imana barita, ai bogas ni pangkobasionna do Korintus. Dibege imana barita naung adong parbolat-bolaton di huria Korintus. Ada golongan Kepas, ada golongan Apollos, ada golongan Paulus, ada golongan Kristus. Dirajumi roha ni ibana, nga membahayakan. Di bagasan roha na marbisuk, di bagasan roha na elek, di bagasan roha na so mardingkan, di bagasan roha na mangkaholongi, di bagasan hatuluson, dia menyambut, memberikan sambutan. Kemudian dia memberikan arahan kepada jemaat itu sendiri. Amang dohot hamu inang, ai au nga 20 taon lobi pandita. So adong be na umborat ulaon di huria, padengganhon molo nunga terpecah. Jadi molo adong huria na boi aman, marhite na ditogu-togu, dipodai, dipinsang, dihaholongi dengan tulus, dan bisa kembali menjadi berdamai, itu sudah menjadi pelayanan yang sangat luar biasa. Biar roha ni Paulus, sega ma huria Korintus. Alani i amang dohot hamu inang, didungkari ibana ma. Didungkari ibana ma na boi mambaen nasida terenyuh. Asa mulak nasida ndang marroha diri, alai mulak nasida marroha Kristus. Ai perpecahan boi masa di huta, di huria, di dia pe i, ala memang na marroha diri do hita. Ndang marroha tu pribadi na pasadahon, tu Kristus. Aha ma didok ibana di turpuk on? Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus. Mandok mauliate do ahu tongtong di Debatangku siala hamu, marningot asi ni roha ni Debata naung nilehonna tu hamu di bagasan Kristus. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan ibana. Ai aha do hamoraonta gabe halak Kristen on, inang dohot hamu amang? Apakah kekayaan yang luar biasa menjadi milik kita sebagai orang yang menyatakan diri kita telah mempercayai Kristus ketika kita diperkenankan hidup di tengah-tengah dunia ini? Na parjolo amang dohot hamu inang, hamoraonta i ma marhite na dipatalup hita. Bahasa Indonesianya, kekayaan yang pertama bagi kita sebagai warga Kristen yang mempercayai Kristus, kita menjadi pribadi yang dilayakkan oleh Kristus menjadi penghuni kerajaan surga. Ai i do perbedaanta sian angka ugamo na asing. Ai so boi sundat asi ni roha ni Debata sahat tu hita marhite hajahatonta. Molo agama na asing ndang adong i. Kasih karunia Allah itu tidak pernah bisa dipetikemaskan oleh kejahatan kita sendiri sebagai pribadi yang telah Dia cipta sebelumnya, segambar dan serupa dengan Dia. Tole ma hita tompa ma jolma tumiru rupanta tudos tu pangalahonta, alai rupa na mian di bagasan hita, tabolongkon sian hita, marhite na dipeakkon hita di mulana i di halangulu, alai gabe tatodo tu talaga. Sebenarna amang dohot hamu inang, ndang adong na boi menyelamathon hita sian i. Pribadi apapun. Tapi pribadi apa atau pribadi siapa yang telah menyelamatkan kita? Supaya kita kembali sumuang songon panompaonna di mulana i marhite haroro ni Kristus. Alani i amang dohot hamu inang, i ma hamoraon na parjolo. Tuhan berani menjadi manusia, menjadi diri kita, pribadi kita, meninggalkan keilahiannya, masuk kepada diri kita, ke dalam kehinaan kita, supaya Dia menjadi hina, kita menjadi mulia. Holan ajaranta do na songon i. Jadi molo taingot i, ndang sampai ate hita maninggalhon kekristenanta. Jadi memang na so diboto angka na laho i do i, manang ndang dipodahon di mulana i. Na paduahon amang dohot hamu inang, aha do hamoraon na pinasahat ni Debata tu hita? Dipatau hita amang dohot hamu inang gabe ianakkonna, gabe ibana ama di hita. Ibana didok, ai ise ma na mangido tu amangna molo dipangido roti, dung i dilehon batu? Ise ma na mangido tu amangna molo dipangido ikan, dia kasih ular atau dia kasih kalajengking? Amang dohot hamu inang, setiap anak pasti memiliki warisan dari bapa yang menjadi bagian daripada dirinya. Jadi parjambar hita, jambar na pinarade ni Debata di hita, jala dipatau hita amang dohot hamu inang gabe ianakkonna. Na patoluhon, jamita na baru dope, dohononku ma hamu gabe alealengku. Ia. Ai boha do molo na maraleale? Ndang adong be na tumabo sian na maraleale. Halak na maraleale adong disi keterbukaan. Halak na maraleale adong disi na marsiurupan. Halak na maraleale adong disi na marsiapulan. Alani i amang dohot hamu inang, dipatau ibana dirina tu hita. Ai talup hita maraleale tu Debata, talup hita maraleale tu Kristus. Alai ala holong ni rohana tu hita, dipatau ibana dirina gabe alealenta di bagasan pardalanan ni ngolunta saleleng hita mangolu di hasiangan on. Na parpudi, amang dohot hamu inang, gabe mamora ma hita di pangantusion na arga na pinasahatna tu hita. Aha do lapatan ni i? Ai tarbolus ho do, amang dohot hamu inang, ngolu on sahalakmu? Tarbolus ho do ngolu on rap dohot gellengmu? Tarbolus ho do ngolu on rap dohot artam? Tarbolus ho do ngolu on rap dohot jabatanmu? Tarbolus ho do ngolu on rap dohot harga dirim? Jawaban yang sederhana, tung so boi do hita mangolu anggo so adong na manungkoli dohot na menopang keberadaan ni ngolunta. Na ummarga, tung so boi do hita marlas ni roha gabe engkel di tongatonga ni pardalanan ni ngolu on, manghamonanghon sude angka na masa di tongatonga ni ngolunta, nang pe sipata maol taantusi angka na masa i, alai gabe taripar hita sian na masa i tu jolo, gabe marupa hita di pangantusion na arga. Dung i gabe minar engkel bohinta mangalangka muse tu jolo. Bapak, Ibu, saudara-saudara, hidup siapakah yang paling enak di dunia ini? Sungkun ma jo hamu. Ngolu ni pareses on do ra na tumabo, ninna rohamu do ra. Ai berengon songon bohina i marminarminar do. Enggak juga. Au do na mamboto arsakhu. Ngolu ni guru huria on do na tumabo? Pasti do dohonon ni imana, daong. Manang ngolu ni angka sintua on? Enggak juga. Ngolu ni amang pandita? Enggak juga. Ai songon kenek i do i, na tabo ma supir on. Sega motor on, iba do tuhuk tusi. Ibana marisap do, dung i marmilmil, ninna kenek. Ro supir. Tabo ni kenek on. Imana modommodom i pudian. Iba loja manupiri motor on sahat tu ingananna. Ya. Ndang adong hasoan, inang. Ya. Godang dope angka tudosan na asing. Tapi siapakah yang paling menikmati hidup ini? Jolma na tumabo di portibi on, i ma jolma na manghilala tung aha pe na masa di tongatonga ni pardalanan ni ngoluna, alai dihatindanghon imana, ndang hea ditadinghon Debata ibana. Jadi, orang yang paling nikmat di dunia ini adalah orang yang boleh bersaksi kepada semua orang, apa pun yang terjadi di dalam hidupnya, sebesar apa pun perkara itu, dia yakin dia akan bisa memenangkan perkara itu dan berbuah positif kepada dirinya. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan dia saat memenangkan perkara itu. Jadi amang dohot hamu inang, i do halak na barani. Ai ise na so menderita haroa? Jaminan do molo mamora ndang menderita? Enggak. I do. Na pogos menderita do, na mora menderita do, pejabat menderita do. Ise na so menderita? Manang boi do dirinta manghangkam hadirion ni penderitaan i asa hot di sada inganan? Nggak bisa. Ndang boi. Jadi sitaonon i sahira alogo do i. Lomona tu ise songgop. Suka dia, mau singgah ke mana dia. Tu na jungkat do i ma na songgop? Daong, ai na burju do si Job. Ayub itu apa kurangnya di mata Tuhan? Nggak ada kurangnya. Dia sempurna. Dia baik. Dia setia. Dia tunduk. Dia patuh. Tapi Tuhan memperkenankan penderitaan itu berlangsung kepada dirinya. Tapi apa yang Tuhan tunggu dari dia? Hanya satu. Dia bersaksi kepada iblis itu sendiri. Ndang tadingkononku Tuhanki. Bahkan istrinya sendiri mengatakan, tinggalkan aja Tuhanmu itu. Masa Tuhan seperti itu? Masa Tuhan yang kamu sembah itu memperkenankan penderitaan berlangsung kepada dirimu? Lalu Ayub mengatakan, Allah yang saya sembah itu bukanlah Allah hanya ketika saya mengalami kesenangan. Tapi dia juga Allahku ketika aku menangis, ketika aku menderita, ketika aku tidak makan, ketika aku tidak bisa melangkahkan kakiku di tengah-tengah dunia ini. Alani i amang dohot hamu inang, unang marguru tu isi ni dompet minar. Ai molo nga bulan tua, marsuhi-suhi ma sude pardompahan on. Ada karunia yang lain yang boleh kita syukuri. Ai holan sehat pe hita inang. Na so lao do hamu sipata tu rumah sakit an, porlu do sipata on name? Iya lo. Sai huhatindangkon do i, porlu do hita sipata marsahit pasang. Ai boto hamu do jolma na so hea marsahit tiba-tiba marsahit pasang. Itu yang paling kritis. Jadi jolma naung biasa marsahit pasang, ndang mabiar i mate. Sungkun hamu angka na marsahit pasang i. Holan sada do alus ni, holan na paima-imahon nama au inna rupani. Sungkun hamu tu na sehat on. Ba holan tartuktuk on pitu hali marsuntik tetanus. Hape sahali do na marsuntik tetanus. Lebih takut mati dia. Jadi amang dohot hamu inang, porlu do sipata i. Molo lao hamu tu Hepata an, iberek hamu angka na so marpat i. Ai arga ni pat disi do, ndang di na palsu i. Olo do hamu hutuhor handphone di hamu arga 15 juta, sogot asa tagugui. Alai ndang boi ho marbidege. Ontong dia do na arga, handphone i do bang na. Apa do? Lunas do on. Amang dohot hamu inang, yang mahal handphonenya atau kuping kita? Kuping kita. Jadi kita sering lupa, kita hanya melihat apa yang sudah kita cari. Kita hanya melihat apa yang sudah kita duduki. Kita naik di Mercy. Padahal kita tidak tahu yang melebihi jauh lebih mahal dari Mercy itu apa. Jadi tor sada lao tu tukang gigi. Boha do ipon on dokter nami, arang kasebon ipemmon inna rupani tu au. Ko kahuaon do, tabungkus ma inna. Aha be na mambungkus? Ba dong do bungkus ni. Sadia ma bungkus na i? Holan mambungkus i nama 3 juta. Bah, ba sugari hape marbungkus sian on saginjak sude. Nang na hagararan do be. Baik ko kamu ma, maaf dulu, berapa gigi kita ini? Maaf inang, tanya tukang dokter gigi itu. Membuat gigi palsu satu lengket 30 juta. Jadi nunga arga do hita sebenarna. Tapi banyak orang bersyukur karena bisa beli gigi palsu. Dia tidak bersyukur atas gigi yang ada. Itu persoalannya. Nah, i do nuaeng zaman. Sama seperti tadi itu. Dia anggar dengan handphonenya yang harga 15 juta, kemana-mana dia tunjukkan. Padahal dia lupa, sempat tuli. Holan main olo, dao pe lawatan ni handphone mi. Kan i do nuaeng. Nah, alani i amang dohot hamu inang, kunci bersyukur itu jangan hanya melihat apa yang sudah kita cari, apa yang sudah kita perjuangkan. Apa yang membuat kita mampu mencari, apa yang membuat kita mampu memperjuangkan, itu yang membuat kita tersenyum. Mambahen hita nangkin marsada Kristus do, anggo ndang adong Kristus i siallang jolma do hita sude. Ndang i, ba i do, ai ro Parbarita na Uli, tu dia do goarna i? Lobu Pining. Iallang do. Jala na tumabo inna on ma. I do. Coba hamu ma. Inda tabo do, amang, na ndang? Ai i do, ai siallang jolma hian do hita. Aut sugari ndang ro Kristus i, ndang parjambar hita nang di hamajuon on. Ai na ro do Parbarita na Uli i, dipajongjong rumah sakit. Dipasahat barita na uli. Dung i dipajongjong pendidikan. Gabe sarjana ma hita sude. Gabe taboto ma muse seni marende. Ai boto hamu hian marende? Aha do endenta da na so Kristen? Holan tolu not do. Langge inang da. Manang so langge inang da. Da buatonku inang da. Da langgeki, da buatonku inang da. Da langgeki. I do. Bisa dari hamu do i. Intor ro ma buku ende i. Intor ro ma buku ende i. Intor tubu ma angka parende. Ro ma i di Silitonga. Intor ro ma endena i. Alu, intor dibahen ibana tu banua ginjang. Itu. Jadi sebenarnya, amang dohot hamu inang, dao do hita tinggal. Dao do hita, ndang boi mangadu manang na aha. Dao do hita mangalapati sintuhu ni dohot makna ni parsaoran ketika kita andaikan tidak menjadi Kristen. Ndang pala tahe huboto i. Ai masa do na jolo sipaebang losuk, kan? Ai holan na marbada i do karejonta da. Ibaen na molo ibereng hamu huta di Toba, sude do ibaen bulu i. Semua kampung itu dikelilingi dengan bambu. Semua. Jadi memang kita suka berantem. Suka berantem, ibaen na bangkonta i pe tong. Ah, godang ma tahe, ndang tardok. I do. Ai maol dope mago i elat, late, teal i. Jadi bangko-bangko i memang sulit, inang. HKBP itu masih 158 tahun. Bayangkan bagaimana kita menghilangkan sifat dan karakter nenek moyang kita yang sudah bahkan ribuan tahun hidup dan memelihara bakat itu. I do. Santabi, ibaen na godang dope pandita mardatu. Adong dope pandita mardatu. Holan ahu do na so mardatu. Masih ada. Jujur saja, sintua pe adong dope mardatu. Karena apa? I ma warisan i. Jadi maol do i, kemungkinan 100 taon nai pe asa betul-betul murni hita. Ai tabereng ma i ginjang i jabunta. Sai adong dope di ginjang i buti. I do. Na jolo tingki melayani ahu di Sipirok. Jabu ni guru huria. Muntul Sigumoang. Di huta do i balian. Ai aha lapatan ni on, ningku. Boasa isurat jolma i, amang? Boasa isurat, inna, kan. Guru huria ho. Ibaen ho i son muntul Sigumoang. Di huta do i balian. Ai na iboto ho, amang, aha i do Sigumoang? I do manjaga, ningku. Baen ho i do, ninna, amang, baenon sude, ninna. Sude ma jabu i mambaen muntul Sigumoang. Di huta do i balian. Lihatlah, inang, retes ni haporseaonta i. Sebenarnya kita harus koreksi. Saya sebagai pendeta koreksi juga itu. Ya, holan disulut, disan parbegu ganjang, ninna. Bayangkan berapa jemaat kita yang dibakar hidup-hidup. Ai dope hita. Ai molo boi do pakeon begu ganjang on, boasa pola marporang hita na uju i? Marmatean jolma. Nanggo begu ganjang on tabaen mamongkik i sada-sada. Angka Bolanda i. Molo margogo do begu ganjang on, da angka na nion do on, na manegai gareja on, na mambom on. I ma tabaen, bah. Tahatai ma jo i. Belu je tabaen bah i. Molo ma, da tu dia ma na umjago i halak Batak, taundang ma. Tagarar pe. Asal ma boi mate ibaen angka na manegai gareja i. Kan sederhana aja memikirkan itu. Janganlah terlalu dangkal kita berpikir. Jadi, angka i do nangkining hamoraon i. Jadi hamoraonta na parjolo, dilehon Debata di ahu tondi pangantusion, mangalapati na masa di ngolungku, na so haantusan ni manang na ise. I do hikmat. Inang, itulah hikmat. Hokmah di bahasa Ibranina. Dung i ibana bisuk di bahasa Batak. Jadi orang yang mengerti apa maksud dan tujuan dari perkara yang harus dia menangkan dalam hidupnya, itulah yang paling senang. I ma halak na umsonang, jadi ndang pandita, ndang na mora, ndang milioner, ndang pejabat. Dia percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Yang kedua, Tuhan memberikan karunia pemahaman kepada dia. I do. Sude marlapatan. Jadi molo mate pe pinahanmu mulak sian on, aha anggo lapatan ni? I do. Mengkel ho. Inda tung mate, gabe dohot iba mate. Saru iba tusi. Ah, apa kecilhu iba, inda? I do. Ai ahu na jolo marpinahan do tingki i Simarmata. Boi do manjual pinahan saton setiap 3 bulan. Telur bebek saya 300 butir per pagi. Jadi mate ma babingku, mulak gareja. Sande ma inanta, ai naeng jualon nama sogotna i. Nga sai ditiop ma na kalkulator tiap ari mangetong-etong i. Oh, tusan, tusan. Nga tusan mula muak i. Nga hali-hali untung. Ai hamu, ndang taralo hamu marhali-hali. Alai anggo mambagi talu do hamu. Torgap gopalada rupani. Mate ma pinahan on. Sande ma rupani. Ibana berak selera be mangan. Ah, bodo kali, ningku. Holan na mangulahon do hita. Molo mate, mate. Nda tung gabe mate bahenon ni. Kubur, ningku. Ai so na pala si agendane, ningku. Kubur. Habis. I do. Amang dohot hamu inang, jadi, berpikir sederhana itu marroha bulus. Marroha bulus i ringkot do. Ulahon ma ulaonmu marhite toru ni roham. Dung i ringgas ho, pangke tingkim dohot denggan. Unang mangan hodohan, karejo ndang hodohan. Banyak seperti itu. Bagaimana kamu bercita-cita mendapat mahkota yang paling berharga dari Tuhan, kamu tidak bekerja keras? Mana mau Tuhan? Haposan ma ho di na otik, dung i pasahatonku ma tu ho godang. Na so mulaulaon, unang ma ibana mangan. Iya. Jadi kalau ada orang kaya, jangan kekayaannya lihat dulu, bagaimana dia menjadi kaya. Itu yang harus kamu tiru dalam kehidupanmu. Alani amang dohot hamu inang, i ma hamoraon. Na paopathon hamoraon na arga, dilehon di hita karunia memilih mana yang terbaik dalam hidup kita. I do. Jadi diberikan karunia kepada kita untuk memilah mana yang terbaik yang boleh kita lakukan, yang boleh kita jalani di dalam kehidupan kita. Alani amang dohot hamu inang, molo hamoraon na opat on tarimang-rimangi di bagasan dirinta, ndang adong kesempatanta pahata-hata halak. Ndang adong kesempatanta marhansit ni roha tu dongan. Ndang adong kesempatanta pinda huria tu na asing. Isan ummura pelean taon, satongkin do i. I do. Idia huria na so marpelean taon? Nggak ada. Di mana gereja yang tidak punya perpecahan? Nggak ada. Di mana gereja yang tidak punya aturan? Nggak ada. Semua ada mekanismenya, semua ada tatanannya, semua ada aturannya. Amang dohot hamu inang, hidup tidak ada yang mudah. Tidak ada itu. Hidup itu adalah sesuatu yang harus diperjuangkan dan sesuatu yang harus dimenangkan. I ma na nidok di 7 on, asa ndada hahurangan hamu di nasa ragam ni basabasa ni Debata. Na maimaima nama hamu di hapapatar ni Tuhan i. Jadi tidak ada lagi kesempatan kita, Bapak Ibu, saudara-saudara, mangalap manaruhon. I do. Ndang adong be. Tapamago ma i. Nah, holan manghamauliatehon silehonlehon ni Tuhan on kita, kita tidak sempat memburuk-burukkan orang lain. Kita tidak sempat mencaci maki orang lain. Atau kita tidak sempat mengingat-ingat kesalahan orang lain. I do. Ai borat do hita on. Ai holan mulak annon on, tor adong do hata, saya segeri ya. Iya. Tahu ia jadi dari presisi. Oh, na tu si Edwin dah. Di mana tu gitu? Mate, bener, Pak, kan? Ah, bangun. Jamita beha ma na songon i? Ah, luar biasa, indah. Hona. Oh, tong tu si anu ma na paling hona i. Inda tu si anu, to puti. Kakak bahaya. Tu dirinta ba tapahona ba. Mulak ma hita sian on, takoreksi ma dirinta. Molo adong alonta, marsahit ho bahenon ni. Molo sipangkuling ibana ho, ba unang. Alai dok, ndang musungku ho. Loja au manghosomi ho. Ai hosom na adong di diringku pe ndang tarajar au. Loja au ma manghosomi ho. Merdekakan dirimu dari situ. Jadi ingkon merdeka do hita. Na mangula on pe merdeka. Ulahon ma. Unang sai pikiri jo untung. I ma na didok halak, orang yang selalu berpikir tentang uang, uang nggak pernah berpihak kepada dirinya. Ingot hamu na i. Pandita pe songon i do. Molo sai holan hepeng i utok-utokna, ndang hea adong hamu letek tusi. Pengalamanku songon i do. Molo nipasu-pasu na mora, nga marangan-angan iba sian jabu. Anggo mangallangi ma on. Hape amang dohot hamu inang, kenyataan lebih banyak dari yang miskin itu. Pengalamanku, ummarga do, santabi, molo tung adong angka na mora ison. Ummarga do pandita i di angka na pogos i. Lebih banyak dari situ. Piga ma ulaon ni na mora na huadopi. Ah, mulak au sian i. Holan sada kalimat do. Kembalilah ke jalan yang benar, ninna rohangku. Irim do rohangku ba. I do. Hape niadopan ma sipata ulaon ni na pogos. Terenyuh. I do parsiajaran na arga. Sering do inang molo manjalang, ndang na huroan do na sajalangonmuna au. Molo manjalang songon on, ada juga sering mama-mama yang tua gitu kan. Kasih 2.000 loh. Kasih 2.000 ke kita. Hea do isi, holan 2.000 ma dapot au sadari. Ima jo kiasanna kan. Tapi itu mahal. Jadi na so huboto do ise na mangalehon i, kenapa dia kasih ini? Ini mahal, sesuatu yang sangat luar biasa. Dan itu mungkin dia kasih bukan melihat uang itu, tapi dia duluan melihat hatinya. Parjolo ibana mamereng rohana, dung i dipasahat ibana. Tarsongon tudosan na sada i do i, adong sada inang na mabalu, manang na tudia imana sai diboan bibelna. Tudia imana laho sai diboan. Mambuat gadong iboan bibelna on. Mambuat dengke iboan bibelna on. Padahal selidik punya selidik, dia tidak bisa baca. Nah, ndang iboto manjaha. Ro ma pandita on, pareses on. Ai boasa siboanonmu bibelmi, Ompu Sitigor? Ai so iboto ho manjaha, inna. Eh, pareses nami. So au manjaha bibel i, inna imana. Ise do? Bibel i do manjaha au, inna imana. Bibel i do manjaha au, inna. I do. Amang dohot hamu inang, tarsongon au on do i. Bahaya do tong molo pagodang puji naha. Gabe so boto do di siblaun. Songon i. Jadi memang sederhana aja, memahami hidup ini sederhana, memaknai hidup ini sederhana, mensyukuri hidup ini sederhana, dan bahagia itu juga sederhana. Alani amang dohot hamu inang, i do karunia. I ma silehon-lehon na arga, ndang holan surgo, ai so hea hita sian i. Karo binotor be, bani, i do. Ai anggo au porsea surgo, saut ma lomo ni roham, di banua tonga on, songon na di banua, boha do baenonmu manghirim adong surgo, surgo pe so adong di jabum. Boha do, bagaimana kamu bisa merasakan sekarang enaknya kurma? Kurma tidak ada di rumahmu. Songon i, sederhana kan? Bagaimana kamu bisa merasakan sorga kelak ada? Ribuan tahun kita hidup di sini. Rumah pun seperti neraka. Pekerjaan seperti neraka, hidup seperti neraka. Alani i amang dohot hamu inang, i do sederhana dia. Jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga. Alani i amang dohot hamu inang, gok basa-basa na pinasahat ni Debata tu hita. Alani i, tujuan kita yang paling akhir adalah paima-imahon hapapatar ni Tuhanta. Na terakhir, haposan do Debata naung manjou hamu tu parsaoran dohot Anakna Jesus Kristus. On do hatoranganku sinangkining. Haposan do Debata naung manjou hamu, dipanggil. Nah, na manjou hamu tu parsaoran, tu sampurarea, tu persekutuan, tu koinonia, tu komunio, tu Debata, Anakna Jesus Kristus. Jadi Dia tidak akan meninggalkan kita. Jadi halak na marsaor tu Kristus, tu Debata di bagasan Kristus, dia akan tahan banting. Dia mampu mensyukuri apapun keberadaan hidupnya dan dia akan menjadi pemenang. Alani i amang dohot hamu inang, senyumlah. Karena menurut buku yang saya baca, senyum itu sekali sama dengan olahraga 15 menit. Bukan berarti tidak usah olahraga, senyum-senyum aja. Batumbak nama ingananmu, batumbak medanan. Ambulans nama mangalap potong, senyum-senyum. Alani i amang dohot hamu inang, hadapi semua dengan senyum, maka kita akan semakin diperkaya dengan karunia hikmat yang daripada Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho ale Debata Amanami di barita na uli naung tinariashonmu dompak hami di bagasan partingkian Minggu sadari on. Gok hamoraon naung pinalumehonmi tu ngolunami hape, na mambahen hami ndang adong mamangke partingkian laho mangarsakkon ngolunami, laho mansegai parsaorannami, laho patubu-tubu hata na mambahen perpecahan di tonga-tonga ni persekutuan, di huria, di masyarakat nang di parsahutaonnami. Mauliate ma Tuhan di hadirionmu di Debata na hutanda hami tangkas marhite barita naung pinasahatmi di bagasan partingkian Minggu sadari on tu hami, gabe huantusi hami ma arganami di Ho, argam di hami. Gabe dipangido hadirion pangantusion na sisongon i, asa minar hami mangkamonangkon ngolunami, asa marlas ni roha hami mangkamonangkon ngolunami, asa gabe nunut hami mardalan di ngolunami, mamutihi parsiajaran na arga sian pardalanan ni ngolunami, na ingkon antusannami marhite Ho rap dohot Ho, ala memang ndada hea ditadingkon Ho hami di ganup langka pardalanan ni ngolunami. Pasu-pasu Tuhan sude ruas ni huriam di inganan on, gok arsak na so boi tarturi-turihonon ni nasida Tuhan. Alai tu Ho do i dipaboa-boa nasida. Alani Tuhan, dongani, urupi, togu-togu, unang hea lingkang Ho sian nasida. Pamora ma nasida di hamoraon ni pangantusion na bolas pasahatonmu tu diri ni nasida, di angka udut ni langka pardalanan sihamonangkonon ni nasida. Pasu-pasu angka na niula ni nasida di huta di balian, ianakkon na pinalumehonmi, ramoti, di angka na marsikola, di angka na karejo Ho ma na mangalehon jenjang karir yang lebih baik di tingki na naeng ro. Dongani ma hami Tuhan mulak sian joromon. Jala ingkon minar hami manganhon sipanganon naung rade di jabunami be di arian ni ari on. Jala hupuji hami ma Ho, sonang so haribo-riboan hami mardebatahon Ho di bagasan Kristus Jesus naung manjou hami tu parsaoran na sian Ho i. Jalo ma hami ale Debata Amanami di elek somba na hupasahat hami tu Ho di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.